Бу китабымыды, не уа халкъыбызны жараладан толу жюрегимиди бу? Эшитеме мен сарнагъан ауазын къызны, ёкюре, терк жыгъылады окъ тийген буу. Бу китабымыды? Не уа халкъыбызны тюшлеримилле туман кече кёрген? Кёреме ауушну къарында къан ызны, жаралы жугъутур жыгъылады жерге. Бу китабымыды, не уа халкъыбызгъа берилген чыдамы, кёп жарсыуумуду? Душманла чапхан кюнледе журтубузгъа халкъымы жараларын жуугъан сууумуду? Бу китап эр ауазларыды. Башларын иймейин тар кёпюрледен ётгенлени, кётюргенлейин азаплыкъны ташларын, арыгъан инбашларында элтгенлени, аланы эр осуятлары болгъанча, халал жюреклери къалгъан кибик мында, сын ташлагъа жазыула болуп къалгъанча. Сынагъан затлары тау араларында бизден алгъа кетгенлени сакъ ёнлерин эшитген кибик узакъ сыртла артларындан, окъуйбуз биз бу китапны тизгинлерин. Жарыгъыдыла заманла отларыны. Алгъынча зыбыр сакъалынга жаягъымы къысып турургъа, таугъа къарагъан кибик санга энтта да жангыдан къараргъа, мен тауну къатында олтургъан кибик къатынгда олтурургъа, сен энтта Шыкъыда сау тургъан кибик сёзюмю да айтыргъа. Эркин эт, Кязим, жокъча ёлюм, биз бирге барлыкъча жай тарда. Къарарыкъча биз бирге келип акъ булут аугъанына къырдан, экибиз да барлыкъча бирге Бызынгыдан ёрлеген жолда. Къарап турлукъча къар ингирге, кёп игиликле сакълай андан, бирге къарарыкъча экибиз бахчала къазылгъанларына, бирге къууанырыкъ кибик биз тюртюле къызаргъанларына, экибиз да кёрлюкча бирге Дыхтаугъа жатхан ашхамланы, жарсыуун этерикча бирге бери къайтмай къалгъанланы. Юйге къайтмай къалгъанланы. Аладан бири болдунг кесинг. Къар энтта жабады жолланы. Алтын сыбызгъы. Узакъда къалгъанды сени къабырынг. Ёлюм хакъды, ёлюм хакъды инсаннга. Таулу жюрегинде сакълагъан жырынг бюгюн да нёгерди алгъа баргъаннга. Ёрлербиз сени эски гюрбежинге, оюлуп эсе, ишлербиз жангыдан. Ол энтта сыйлыды туугъан жеринге. Бек биринчи назмунг учханды андан. Батыр къуш тасха бермей жауларына, таукел чыкъгъан кибик къанлы сермешге, сени назмунг тюзлюк душманларына къажау чакъыргъанды халкъны кюрешге. Темирни огъурсуз зынгырдауунда зулмучулагъа халкъны дауун жаздынг, баям, къуш къанатла шуулдауунда туугъан болур эди биринчи назмунг. Тынч болмадыла назмунгу жоллары, аны тыйып турдула къурч къадаула. Аны марадыла халкъ аманлары, аны кёп жаныдыла зор бугъоула. Алай а базыналмадыла душманла санга тебене къама чыгъарыргъа. Назмунгу не бек сюрселе да ала, къарыу табылмады анга къырыргъа. Бийни къамичи тутхан билегин, къарыуун алгъанды ол халкъ аллында. Эсирик байны къара жюрегине тюзлюк окъ болуп тийгенди жолунда. Къурулуш ишде кетерирбиз тотун, къурч салтаны тёшге къууанчлы ура. Гюрбежинги да тергизербиз отун, сууугъан кюлню жангыдан къыздыра. Жылтырагъанын жамарбыз кёрюгюнгю, излербиз да табарбыз къаламынгы, жапсарырбыз сени туугъан жеринги, анга келтирип ахыр саламынгы. Къадар буюруп сени уятыргъа, алгъынча акъыл сёзюнгю излесем, жарамаз бушуулагъа хорлатыргъа, жарыкъ жашау къурагъыз, дер эдинг сен. Унутугъуз бушууланы, ала сизге чырмау болмасынла жангы жашауда. Сиз къайтхансыз кюсеген жерибизге, ол болсун жюрек кючюгюзге шаудан. Айхай, Холам тарда кетип баргъанлай, не къарасакъ да алда жолубузгъа, жол аязы жалкъасын къайыргъанлай, атынг сени чыгъармаз аллыбызгъа. Алай табып хар назму тизгининги, алтын излеучюле алтын тапханча, халкъгъа ачарбыз хар ахшы сёзюнгю, жер излеучюле жангы жер ачханча. Сёзюнг жашайды халкъны жюрегинде, ахшы умутну жарыкъ чырагъынлай. Хар къууанч кюнюнде, палах кюнюнде тургъанды ол биргесине баргъанлай. Сёзюнг болушханды къарыусузлагъа, жол арытып жыгъылгъанда къобаргъа. Ол эс таптыргъанды урушчулагъа, къазауатда хорлам жолун табаргъа. Ол сёз энтда барыр жол нёгери болуп, биргебизге дайым къанат битдире. Бу атала жери насыпдан толуп, назмунг жашар таулу юйлеге кире. Ол болур аланы насыпларыны акъыл сёзлю, огъурлу кенгешчиси. Ма алай жашайды назмуларыны ёмюрлюклеринде поэт игиси. Тюзлюк кюрешинде къыйналыргъа тюшер, тюштю эсе чыда, чыдамай болмаз эр. Терс кюрешсин жалкъасын къайырып, терсни, тюзню да халкъ кеси айырыр. Ол биледи, ишге тюз багъа бере, терсни терс ишин, тюзню тюз ишин кёре, деген эди Кязим манга бир заманда, мен терс даучуладан тарыгъа баргъанда. Бир жаш поэт сурай келип тюбегенди Кязимге. Тохтагъанды салам берип, жютю къарай кёзюне. Жаш андан кечгинлик тилей, ишин айтыргъа изим сурагъанда, жарыкъ тюбей эркин этгенди Кязим. Айтханды жаш: назму жазгъан, мен тюшюннгенме анга, ийне бла мурдор къазгъан кибик къыйынды манга. Жазама мен жангыз тизгин, къураялмай сау кече. Мени сартын назму сёзге жокъду фахмум, не кючюм. Алай мени тыялмайды ишими къыйынлыгъы, жазмагъа кёз къыялмайды, келмейди къояллыгъым. Ансыз гыржын къабалмайма, къууанмайма ичимден. Кече тынчлыкъ табалмайма, назму тагъа тюшюмде. Андан сом не махтау сакълай, жазмайма мен назмуну. Ол тууады къызгъан окълай, сакъ жауунлай жазгъыда. Алай аны жаратмайын, къайтарсала басмадан, ант этеме, дау айтмайын, ары аякъ басмазгъа. Алай а мен тёзалмайын, къайтып барама ары, андан умут юзалмайын, элтеме жангыларын. Аланы къызыл шакъы къолан этип къайтарса, китап тышха алтын окъа излеме, жаш, деп турса, мен даулашыргъа базмайын, редакторгъа тынгылап кетеме. Назму жазмайын турсам, табын ангылап, алай аздым къоялмайын. Кече жукъусуз чыгъа, айтыгъыз, къыйын салмайын, къояйым назмугъа. Кязим ол жашха тик къарап тургъанды, эте сагъыш. Фахму, дегенди, къуш къанат кибикди. Къакъмаса, къуш къанат къатмайды. Жазмайын жокъ эсе санга тынчлыкъ, фахмунг барды. Кюн озмайын кюреш, жаз, фахму талчып къалмазча. Жаз таукел болуп, артда турмазча жунчуп. Алай, унутма. Назму жолу тюйюлдю жолну тынчы. Мында жерде, кёкде да ачыу сынатмаз ючюн, кирдими башха жерге, жерин жилятмаз ючюн? Ол не жерледе къалды, сансыз къабыр кюл болуп, сёзю келирин билмей, Малкъарына кюн болуп. Кязим, тюйдюнг таш, темир, жюрегинг жана-жана, шукур, къуруп къалмады жырынг туугъан от жагъа. Жыкъдынг кёп къыйынлыкъны, болмай махтау жалчысы, андан болдунг дунияда халкъымы жыр башчысы. Кязим, жырны сенича халкъымда ким тагъалыр? Халкъны татлы тилинде сенича ким къалалыр? Мирзеуге да ушадынг, тирмен ташда бурулгъан, жугъутургъа да ушадынг, бычакъ аузунда тургъан. Не къалды бу дунияда, Кязим, сени сынамагъан? Сен Малкъарны къадары, халкъымы акъылманы, жарасыны дарманы. Санга борчлулай къалды Малкъарны хар адамы. Сёзюнгю халкъгъа бердинг, зат сурамай хакъына, саугъа угъай, алмадынг къабыр орун окъуна. Андан жазылгъан болмаз къабырлада атынг да. Жанынг халкъынгдан сени, шукур, сауду халкъынг да. Жаралы жугъутур да турады саппа-саулай, отдан, окъдан къутулуп, санга махтаула сайлай. Чорбат чыпчыкъ, таш, агъач, сен буюргъан жашаргъа, къоярмелле да санга бу дунияны ташларгъа. Сау бол, Кязим акъылман, Малкъарымы махтауу, шайырланы шайыры, о заки, халал таулу. Кязим, тюйдюнг таш, темир, жюрегинг жана-жана, шукур, къуруп къалмады жырынг туугъан от жагъа. Жыкъдынг кёп къыйынлыкъны, болмай махтау жалчысы, андан болдунг дунияда халкъымы жыр башчысы. Киши узалып жеталмаз тауларымы бек башы, ырхы, жел да элталмаз тау жырны мурдор ташы. Андан бердинг дуниягъа кишиликни жырларын, жаралы халкъынгы да сау эте жараларын. Уста десенг, ма уста, аз сёз бла кёп айтдынг. Окъуучугъа, алимге къаллай насып сынатдынг, къаллай сёзле жаратдынг. Билдинг сёзню багъасын, кем, артыкъ да айтмадынг. Къалай билдинг мардасын? Къуядыла бирле сёзле, жарарын, жарамазын, кёп суу къошсанг жууртха, билмей татыу къалмазын. Жыр а бютюн да алай. Къайдан билсинле ала? Керексиз жаншайдыла, жаншаугъа да хакъ ала. Ол затланы дунияда сен къалай ахшы билдинг? Сен бу гитче халкъынга неллай бир байлыкъ бердинг. Ол байлыкъ сени сёзюнг, турады юлгю болуп, халкъымы кюню болуп, татыулу тилли болуп, дуния анга журт бола, окъуучу да жут бола, нарт сёзлеге баш бола, жап-жангыдан жаш бола, тюзлюкге ёкюл бола, дослукъгъа кёпюр бола, чигинжиу а илмугъа, къажау туруп зулмугъа, къарыусузгъа уа къарыу, журтха бола къалауур, турады кёз жарыта, макъамланы жангырта. Кязим, этдим мен да жыр, бир кюнюмю сунуп жыл, оюм айдан токъ сунуп, аны кибик жокъ сунуп. Бутакъланы жайып, керип кенгине, тамырланы ийип жерге теренге, бу къум тюзде кесим жангыз ёсеме, хапар сора салкъыным келгенге. Иссиди кюн, жокъду не жел, не булут. Бери къайт да, санларынгы бир солут. Нек мыдахса, акъ сакъаллы къонагъым, жашауунгдан этмегенча чырт умут? Жашаууму жашай-жашай ашырдым, жырлай-жырлай жырларымы жашырдым. Жарлылагъа жан аурутуп, жюклерин къарт болгъунчу тёрт бюкленип ташыдым. Сандан озуп, жаннга жетсе ауурлукъ, себеп болмай кёре эдим чырт да жукъ. Кюлтюм болуп, жара болуп жюрегим, хорлап барат мени къартлыкъ, онгсузлукъ. Не этейим, мыдах болмай, къарт эмен? Тууп келе, толу этип бир къызен, насып ала келалмадым дуниягъа. Ёлюп бара, не къояйым халкъгъа мен? Кёп къыйналма, акъ сакъаллы къонагъым, барды санга себеп боллукъ жомагъым. Къара бери, салкъын этип къум тюзню, солутама ким да болсун жолдагъын. Ёлюм келип, туралмасам мен чагъа, отун болуп жыйыллыкъма жатмагъа. Чапыракъларым салкъын бере тургъанча, жаркъаларым турлукъдула от жагъа. Сиз турасыз ариу тизилип, чынарла, алаша эменле, таулула тауладан тигелей тохтагъанча къая эрнинде. Не аз да къатылсын тёбенге, бюгюлесиз артха алайда. Энди бир атласам, тюбюне кетерикме деген адамлай. Бир атламды, жангыз бир атлам сизни да ёлюмден арагъыз. Алайдан бёркюмю да атмам, къошулсам да сизге алайсыз. Сиз тарыкъмайсыз ол къадардан, сиз дагъыда ёхтемсиз, ёхтем. Мен келдим Кязимге къараргъа. Ол сизге къарап азмы ётдю? Ол туугъанды ма бу тарлада, мында акъ болгъанды сакъалы, узакъда уа сизге тарала, ахыр кюнюн алай сакълады. Сюймеклик таулагъа термилте, ажымлы къалды ол аулакъда. Сиз таныйсыз аны, терекле. Сиз эгиз тилеги Аллахдан. Мен келгенме къайгъы сёз алып, кечгинлик, терекле, кечгинлик. Таулагъа эшитдирирсиз аны, къайда да тёзалмай кючюсюнюп. Аладан айырып, тас этип къойма ансы, дегенди Кязим. Къадар, сен шо мени таш этип къойсанг да, хо дерикме кесим. Алай ол термилди жерине, тилегин а бергенди къадар, къалмаз ючюн аулакъ желледе, тау аллында таш болуп къалды. Мен кёрдюм аны таш суратын. Мен турама аны къатында. Чыкъ болмаз деп кёзюн сыйпадым, кёз жаш чыкъмай кесим къалгъанда.